Tua hi video thah khat nasem kit tauvin, tua hi Manipur MLA dinga, MLA ga kiti le, CM dinga, next CM dinga hi koi hi hung kai ding ham ti hi eiho nung hi nom soh kei ding ahin. Kei ga keima lunggel a ga kai ding. Tua lai ho MLA Lorembam Rameshwar, ama hi ahoulimna hi chipen hi nei le doh khom diu hin tin nai pi le. Ama houlimna hi vet chai ting le kin ka houlim khom diu. Chuban le ama ipi asei ham, ipi lungtup anei ham ti ho chu ihin sei khom diu hin ti ho, eiho le. Tuin sei tam talou na video lam chu na ve pan tau te. ꯃꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯧ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯖꯕꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Chief Minister ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕ, ꯑꯗꯩ Minister ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯉꯥꯏꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡꯒꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯀꯠꯊꯣꯛꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯌꯦꯡꯗ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯕꯖꯥꯠꯅꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ number ꯂꯩꯕꯅꯤꯅꯕꯀꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ party ideologyꯁꯨ ꯂꯩ, nation first, secondꯗ party, thirdꯗ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ideologyꯗꯣ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ politicianꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯝꯃꯦ꯫ First ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ nationꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤ꯫ Tua chu video hung ina vet chai soh kei ding ka tahsan te na, Lorembam Rameshwar houlimna chu na. Aman aseina hin Meitei MLA lah a hin CM post tu nom ngen ahi jeh in, sei ding a jong jachat a um in, kei ngaidan ka sei hi ti hin na. Chuban la ga sei kit na, Lorembam in aseina, minister hi nom jong mi atam uvin, phat lem chang gom kom la nom ngen MLA atam uve. Thengtah a sei dingin akipehdoh uva Manipur gamsung ding ngaito ngaitai. Keiho vang a number a lhing thei tau e. Tutua hi party ideology jong um in nation first, second a party, third a ima party ideology ichi u le nung le mipi tahsan kichang ding. Ahin thilpha hung hijo ding ahi, tia hi achaina pen a Lorembam Rameshwar hin asei hi, na ama hi tu chunga MLA, CM kai dinga ginmo ahi na ama hin. Chuban la jilai a hi ka ga hap be nom chu ahi a le. MLA Lorembam hi next CM dinga ginmo ahi ta, ahi ta, ana, a number a ka lhing e ati thei a ahi le, Kuki MLA ho jong kihou to hita mai thei na, sei thei lou vang a hi, Biren Singh a chu adei jo u, hitante Kuki MLA hon jong eiho ihet lou vang u a hi, Deputy CM, CM offer hi mai thei, hijeh a hi peace talk a tou nom ngen ihi u hitam, TSA lamkai Pu Michael thusei jong hung bui lhung go hitam na lai, lai, ka ga hap be nom chu chan chu hi in, sei hil, ahilou le sei val long hung um mai thei hin. Cha chun um kha ang le Pathen min in kingaidam tiuvin, tunia ka ga le doh thei chu chan chu hi in, bula pana top chan a ina vetpi ho jouse chunga kipa thu kong sei in chuban le ka channel hi kana sei jing ma bangin subscribe nailou nung se ten like, share, subscribe ho jong neina bolpi jing un lang neina kithopi jing pi un lang neina kithopi na ban uva ti chu last pen a kong taona nom hin tin, tunia dinga ka ga bol thei, ka ga kap doh thei, ka ga le doh thei chu chan chu hin tin na. Phat dang kit dan le kimuto kit tau tin, ahi jong le tunia dingin ka video kap thei, ka video bol thei chu hichan chu tante.